आकाशवाणी। खबरां शिवी सूरी कोला। गृह मंत्री अमित शाह होरें अहमदाबाद च गुजरात दे सभनें शा बड्डे कचरे थमां ऊर्जा संयंत्र दा उद्घाटन कीता। भारत ते चीन दियें फौजें पूर्बी लद्दाख खित्ते च असल कब्जा रेखा पर गश्त लाना शुरू करी दित्ता ऐ। केंद्रीय मंत्री मनसुख मांडविया होरें नौजवानें गी राष्ट्रीय युवा पुरस्कार 2022-23 च आवेदन गितै गुजारिश कीती। सरकार ग्रामीण भारत च डिजिटल बंड गी दूर करने गितै Digital India Common Service Centre परियोजना गी शुरू कराग। ते अमरीका च राष्ट्रपति चुनां च प्रमुख मेदवार कमला हैरिस ते डोनाल्ड ट्रंप होरें फैसलाकुन राज्यें च दौरा शुरू कीता। ते हुन खबरें दी तफसील। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह होरें अज्ज अहमदाबाद दे पिपलज च गुजरात दे सभनें शा बड्डे कचरे थमां ऊर्जा संयंत्र दा उद्घाटन कीता। सार्वजनिक निजी भागीदारी कन्नै बनने दे संयंत्र पर 375 करोड़ रपेऽ दी लागत आई ऐ। आकाशवाणी संवाददाता दी रिपोर्ट मताबक, एह् अहमदाबाद दा पैह्ला कचरे थमां ऊर्जा बनाने दा संयंत्र ऐ, जेह्ड़ा जे हरित भविक्ख लेई इक बड्डी गैं साबत होग। इस संयंत्र गी गुजरात सरकार ते Jindal Urban Waste Management Company दी सांझ-भ्याली कन्नै खड़ेरेआ गेआ ऐ। इसगी आजमाइशी तौर पर शुरू कीता गेआ हा, पर हून अज्ज इसी आधिकारिक तौरा पर शुरू कीता गेआ। इस कन्नै 1000 मीट्रिक टन ठोस कचरे थमां हर ध्याड़े 15 मेगावाट ऊर्जा दा उत्पादन होग। इस संयंत्र कन्नै ना छड़ा हरित ते साफ-सुथरा भविक्ख, बल्कि कचरे दे प्रबंधन लेई इक कारगर नमूना बी साबत होग। भारत ते चीन दे बलें पूर्बी लद्दाख खित्ते च असल कब्जा रेखा पर गश्त शुरू करी दित्ती ऐ। हासल जानकारी मताबक, भारतीय फौजें दैमचौक इलाके च गश्त लाना फ्ही शुरू करी दित्ता ऐ। अप्रैल 2020 च दौनें फौजें बश्कार होई दी झड़फ दे तकरीबन 4.5 बʼरे परैंत एह् गश्त ब्हाल होई ऐ। एह्दे अलावा देपसांग च बी गश्त तौले गै ब्हाल होग। जंदे म्हीने फौजी ते कूटनीतिक सतह पर होई दी गल्लबात दे बाद दौनें मुल्खें बश्कार इस बारै आम सैह्मति बनी ऐ। देआली दे मौके पर दौनें फौजें चुशूल मोल्दो, दौलत बेग ओल्डी, हॉट स्प्रिंग, केके पास ते कोंगला थाह्रें पर इक-दुए गी मठेआइयां भेंट कीतियां। देपसांग ते दैमचौक इलाके थमां फौजें गी पिच्छे हटाने दा कम्म जंदे म्हीने दी 22 तरीक गी शुरू होआ हा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें आखेआ जे भारत इक राष्ट्र, इक नागरिक संहिता बक्खी बधाʼरदा ऐ ते एह् धर्म निरपक्ख नागरिक संहिता होग। कल गुजरात दे केवड़िया च राष्ट्रीय एकता दिवस समारोह गी संबोधित करदे होई मोदी होरें आखेआ जे धर्म निरपक्ख नागरिक संहिता कन्नै फर्कोफर्कियां खत्म होंगन। उʼनें आखेआ जे इक राष्ट्र, इक पंछान आधार दी सफलता साढ़े सभनें दे सामने ऐ ते एह् दुनिया आस्तै बी चर्चा दा विशे ऐ। उʼनें आखेआ जे पैह्ले भारत च बक्खरी-बक्खरी टैक्स प्रणालियां हियां, पर सरकार ने इक राष्ट्र, इक टैक्स प्रणाली, जीएसटी, लागू कीती। प्रधानमंत्री होरें आखेआ जे उंदी सरकार इक राष्ट्र, इक पावर ग्रिड राहें बिजली सैक्टर गी मजबूत बनाʼरदी ऐ ते इक राष्ट्र, इक राशन कार्ड दे जरिए गरीबें आस्तै स्हूलतां किट्ठियां कीतियां गेइयां न। एह् खबरां तुस आकाशवाणी परा सुनाʼरदे ओ। युवा मामले ते खेढें सरबंधी मैह्कमे दे केंद्रीय मंत्री डाक्टर मनसुख मांडविया होरें युवाएं दा आह्वान कीता ऐ जे ओह् बड़ी मती प्रतिश्ठा आह्ले राष्ट्रीय युवा पुरस्कार 2022-23 लेई आवेदन करन। एह् पुरस्कार 15 थमां 29 बʼरे दी उमरी दे लोकें ते संगठनें गी विकास ते समाज सेवा दे बक्ख-बक्ख खेत्तरें च शानदार कम्म ते योगदान लेई दित्ते जंदे न। इʼनें खेत्तरें च सेह्त, मनुक्खी अधिकारें गी प्रोत्साहन, सक्रिय नागरिकता ते सामुदायक सेवा शामिल न। पुरस्कार दे रूप च जेतू गी तमगा, प्रमाण पत्र ते 1 लक्ख रपेऽ नकद ते संगठन दे मामले च 3 लक्ख रपेऽ नकद दित्ते जंदे न। इक वीडियो संदेश च डाक्टर मांडविया होरें आखेआ जे एह् पुरस्कार प्रगतिशील ते समावेशी भारत गी मजबूत बनाने च युवा नेतृत्व दा सम्मान न। 2022-23 दे राष्ट्रीय युवा पुरस्कार लेई आवेदन गृह मंत्रालय दे पुरस्कार पोर्टल राहें सद्दे गे न। अज्जै थमां इस म्हीने दी 15 तरीक तक्कर आवेदन कीता जाई सकदा ऐ। ग्रामीण भारत च डिजिटल बंड गी दूर करने दी इक महत्वपूर्ण पैह्‌ल च सरकार Digital India Common Service Centre परियोजना शुरू करन जाʼरदी ऐ। इसदी शुरुआत उत्तर प्रदेश दे पीलीभीत ते गोरखपुर च होग। इलैक्ट्रानिक्स ते इन्फॉर्मेशन टैक्नोलाजी मंत्री होरें आखेआ जे इस पैह्‌ल तैह्‌त 10 जिलें दी कोई सब्बै ग्राम पंचायतें च इक मॉडल सामान्य सेवा केंद्र स्थापत कीता जाग ते देश भरै च कुल 4740 केंद्र होंगन। इʼनें सेवा केंद्रें पर आधार पंजीकरण, बैंकिंग, माली योजना, टेलीमेडिसिन, शिक्षा ते ई-कॉमर्स सहायता सनै केईं किस्में दी सेवा दित्तियां जांगन। 31 करोड़ रपेऽ दे बजट कन्नै परियोजना शुरुआती पैह्‌ले 6 म्हीने चलोग। ओह्‌दे बाद एह्‌दे अगले 9 म्हीने लेई होर अगड़ा बधाने दी मेद होग। रेल दियां टिकटां अगेत्रे गै बुक करने दे नमें नियम अज्जै थमां लागू होई गे न। रेलवे ने अगेत्रे टिकटां बुक करने दी म्याद 120 दिनें शा घटाइयै 60 दिन करी दित्ता ऐ। उआं जंदी 31 अक्तूबर तक्कर कीती गेदी अगेत्री बुकिंगें पर इʼनें नमें नियमें दा कोई असर नेईं होग। रेल मंत्रालय ने आखेआ जे टिकटें दी अगेत्री बुकिंग दी समें सीमा गी घटाइयै 60 दिन कीते जाने कन्नै टिकटें दी कालाबाजारी रोकने च मदाद मिलोग। मंत्रालय ने आखेआ जे 61 दिनें शा लेइयै 120 दिनें दी अवधि लेई कीती गेदी तकरीबन 21 फीसदी अगेत्री टिकट बुकिंगां रद्द कीतियां जाʼरदियां हियां। मंत्रालय ने आखेआ जे विदेशी सैलानियें लेई 365 दिनें दी अगेत्री टिकट बुकिंग समें सीमा पर बी इʼनें नियमें दा असर नेईं पौग। झारखंड विधानसभा चुनां गी लेइयै राजनीतिक दलें दे स्टार प्रचारकें दा दौरा शुरू होन लगी पेआ ऐ। बीजेपी दे वरिष्ठ नेता ते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होर 4 नवंबर गी चाईबासा ते गढ़वा च चुनावी रैली गी संबोधित करगन। झारखंड बीजेपी चुनां सह प्रभारी ते असम दे मुक्खमंत्री हेमंत बिस्व सरमा होरें गढ़वा च कार्यक्रम आली थाह्‌र दा निरीक्षण कीता। सरमा होरें संवाददाताएं कन्नै गल्लबात च आखेआ जे प्रधानमंत्री होर 4 नवंबर गी 11 बजे गढ़वा औंगन ते उत्थें जनसभा कन्नै झारखंड च विधानसभा चुनां प्रचार अभियान दी शुरुआत करांगन। पुदुचेरी मुक्ति दिवस अज्ज बड़े गै चाएं कन्नै मनाया जाʼरदा ऐ। मुक्खमंत्री एन रंगासामी होरें बीच रोड पर गांधी टाइडल च आयोजित मुक्ति दिवस समारोह च राष्ट्री झंडा चाढ़ेआ। मुक्ति दिवस परेड दरान उंʼदे सम्मान च पुलस ने गार्ड ऑफ ऑनर बी दित्ता। अपने संबोधन च मुक्खमंत्री रंगासामी होरें शैह्‌रीकरण करी खेती जोग जमीं च कमी पर चैंता बुज्झी। मुक्खमंत्री होरें पुदुचेरी च राई-बाई सरबंधी मसलें दे हल लेई हाइड्रोपोनिक खेती शुरू करने दी योजना दी घोशणा कीती। सांस्कृतिक समूहें ने समारोह दरान पारंपरिक कलाएं दा प्रदर्शन कीता। पुदुचेरी दे कराईकल, माहे ते यानम क्षेत्रें च बी इस्सै चाल्ली दे समारोहें दा आयोजन कीता गेआ। सरकार ने केंद्री योजना नमो ड्रोन दीदी दे संचालन दे दिशा निर्देश जारी करी दित्ते न। राई-बाई ते करसान कल्याण मंत्रालय ने दीनदयाल अंत्योदय योजना, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन तैह्‌त 1261 करोड़ रपेऽ दे योजना खर्च शा इस केंद्री योजना गी मंजूरी दित्ती ही। इस योजना च महिलाएं दे आप मदादी समूहें गी ड्रोन उपलब्ध कराए जंदे न। योजना च 2024-25 शा 2025-26 तोड़ी लेई 14,500 ताले गेदे महिला आप मदादी समूहें गी ड्रोन उपलब्ध कराने दा लक्ष्य रक्खेआ गेआ ऐ। दिशा निर्देशें मताबक नमो ड्रोन दीदी योजना केंद्री स्तर पर इक अधिकार आली समिति चलाग। इस समिति च कृषि ते करसान कल्याण विभाग, ग्रामीण विकास विभाग ते ऐह्‌लें सरबंधी विभाग दे सचिव शामल होंगन। ड्रोन ते ओह्‌दे उपकरणें दी लागत दा 80 फीसद हिस्सा महिला आप मदादी समूहें गी दित्ता जाग, जिस थमां ओह् ड्रोन खरीदी सकगन। इस मदाद दी बद्धोबद्ध रकम 8 लक्ख रपेऽ ऐ। आप मदादी समूह दे क्लस्टर स्तर दे संगठन बाकी दी रकम गी राष्ट्री कृषि बुनियादी ढांचे सरबंधी माली सुविधा तैह्त दोआर दे रूपै च जुटाग। महिला आप मदादी समूह दे कुसै इक सदस्य गी ड्रोन पायलट दे रूपै च सखलाई दित्ती जाग। कन्नै गै राही-बाही, पोशक तत्वें ते कीटनाशकें दे इस्तेमाल दी बक्खरी सखलाई दित्ती जाग। हैल विभाग राज्य सरकार दे विभागें, ड्रोन उत्पादकें, आप मदादी समूहें ते करसानें दे कन्नै आपूं च नेड़मा तालमेल स्थापत करोग। राही-बाही ते करसान कल्याण मंत्रालय ने सब्भै हितधारकें गी आखेआ जे नमो ड्रोन दीदी योजना दे चलाने दे दिशा निर्देश दा सार्थक रूपै नै इस्तेमाल होना लोड़चदा ऐ। एह् खबरां तुस आकाशवाणी परा सुना करदे ओ। अमरीका च 5 नवंबर गी होने आह्ले राष्ट्रपति चुनांऽ दे प्रमुख मेदवार डेमोक्रेटिक पार्टी दियां कमला हैरिस ते रिपब्लिकन पार्टी दे डोनाल्ड ट्रंप होरें प्रचार दे अखीरी हफ्तै च फैसलाकुन राज्यें दा दौरा शुरू करी दित्ता ऐ। चुनांऽ दे पैह्ले सर्वेक्षण दे मताबक दौनें च बड़ा गै तगड़ा मकाबला ऐ। ज्यादातर सर्वेक्षण च कमला हैरिस होरें गी ट्रंप हुंदे मकाबले ममूली बढ़त दस्सी जाʼरदी ऐ। मजूदा राष्ट्रपति जो बाइडन हुंदे आसेआ फ्ही चुनांऽ लड़ने थमां इन्कार दे बाद कमला हैरिस होरें गी डेमोक्रेटिक पार्टी दा मेदवार बनाया गेआ। अजें 6 करोड़ शा मते अमरीकी अपना वोट पाई चुके दे न। मतदाताएं जां ते मेल राहें जां आह्मनो-सामने राष्ट्रपति चुनांऽ लेई मतदान कीता ऐ। भारत ते इंडोनेशिया बश्कार जकार्ता च संयुक्त विशेष बल अभ्यास गरुड़ शक्ति 24 दे नौमें संस्करण दी अज्ज शुरुआत होई। इस च शामल होने लेई भारतीय फौज दी 25 फौजी टुकड़ी जकार्ता लेई रवाना होई गे। 12 नवंबर तोड़ी चलने आह्ले अभ्यास च भारतीय टुकड़ी दी अगुवाई पैराशूट रेजिमेंट ते इंडोनेशिया दी टुकड़ी दी अगुवाई विशेष बल कोपासस करोग। इस अभ्यास दा मकसद दौनें देशें गी इक-दुए दी संचालन प्रक्रियाएं कन्नै परिचित कराना ते दौनें फौजें दे विशेष बलें बश्कार आपूं च समझ ते सहयोग गी बधाना ऐ। इस अभ्यास तैह्त विशेष अभियानें दी योजना बनाना ते उʼनेंगी अग्गें बधाना शामल ऐ। इस च दौनें देशें दे विशेष बलें दा कौशल बधाने लेई हथियार, उपकरण, रणनीति ते तकनीक कन्नै सरबंधत जानकारी सांझा करोग। स्पेन च विनाशकारी हाड़ शा मरने आह्लें दी गिनतरी बधियै 158 होई गेई ऐ। हाड़ करी केईं लोक लापता हैन। 8 घैंटे दी मोह्लेधार बरखा ने वेलेंसिया ते मालागा जनेह् शैह्र एह्दी जद च आई गेदे न। केईं लोक हाड़ दे पानी करी अपने घरें ते गड्डियें च फसी गेदे न। स्पेन दे प्रधानमंत्री पेद्रो सैंचेज होरें लोकें गी घरै च गै रौह्ने दी गुजारिश कीती ऐ। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज ते बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज अज्ज सालाना देआली म्हूरत कारोबार सत्र आयोजित करोग। इस विशेष कारोबार सत्र कन्नै नमें कैलेंडर बʼरे संवत दी शुरुआत होग। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज दी अधिसूचना मताबक प्री-ओपन ट्रेडिंग सैशन संञां 5 बजे 45 मिंटै पर शुरू होग ते संञां 6 बजे तोड़ी चलोग, जद्के सामान्य मार्केट ट्रेडिंग संञां 6 बजे थमां संञां 7 बजे तोड़ी चलोग। भारतीय शेयर बजार देआली दे दिन म्हूरत कारोबार सत्र आयोजित करदे न। आमतौरा पर एह् कोई 1 घैंटे चलदा ऐ। ते अखीर च खास-खास खबरां परतियै सुनी लैओ। गृह मंत्री अमित शाह होरें अहमदाबाद च गुजरात दे सब्भनें शा बड्डे कचरे थमां ऊर्जा संयंत्र दा उद्घाटन कीता। भारत ते चीन दियें फौजें पूर्वी लद्दाख खित्ते च असल कब्जा रेखा पर गश्त लाना शुरू करी दित्ता ऐ। केंद्री मंत्री मनसुख मांडविया होरें नौजवानें गी राष्ट्री युवा पुरस्कार 2022-23 च आवेदन गित्तै गुजारिश कीती। सरकार ग्रामीण भारत च डिजिटल बंड गी पूरा करने गित्तै Digital India Common Service Centre परियोजना गी शुरू कराग। ते अमरीका च राष्ट्रपति चुनांऽ च प्रमुख मेदवार कमला हैरिस ते डोनाल्ड ट्रंप होरें फैसलाकुन राज्यें च दौरा शुरू कीता। इस बेल्लै दे बुलेटिन च बस इन्ना गै।